Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. Salam jumpa i bas perpulungen jabu-jabuta minggu enda. Anem i japa pe kita ringan, tapi tek kita Kesah Dibata si nampati ras si nemani kita, seh maka tetap kita ngasup ngataken bujur man Dibata. Ope denga sibenaken perpulungen jabu-jabuta, mari perlebe erpengendes kita man Tuhan arah pertotonta. Mari ras kita ertoto. Isehken kami bujur man bandu, Dibata si mada kegeluhen kami, i bas penemanindu kami, seh maka tetap denga kami atan geluhken geluh kami bagi si ngena atendu. O Tuhan, i bas wari enda, ate kami ngelaksanaken perpulungen jabu-jabu, anem gia ilakoken kami secara virtual. Tapi tek kami maka la tondel Kesah Si Badia guna mpegegehi kami, khususna erpalasken katandu si ate kami kentisik nari iorati kami. Kam dage si nampati ras mereken pengertin man kami kerina, gelah kata si iorati kami enda pe nambahi kiningasupen kami guna nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Ngeranalah man kami kerina, Tuhan, sebab kami kerina enggo sikap megikenca. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amin. Kata Dibata si jadi pembahasenta i bas perpulungen jabu-jabu enda isuratken i bas Injil Johanes bindu 4, menaken ayat 39 seh 42. Katana bagenda: Nterem kalak Samaria i bas kuta e tek man Jesus erkiteken nina diberu e, "Iturikenna man bangku kerina si enggo pernah kubahan." E maka kenca jumpa kalak Samaria e ras Jesus, ipindokenna gelah ola lebe Jesus lawes. Perbahan si e, dua wari dekahna Jesus i kuta kalak Samaria. Kenca Jesus ngajar, reh teremna pe kalak si tek. Jenari nina kalak e man diberu ndai, "Kami enggo tek genduari, labo erkiteken kai si ikatakenndu, tapi erkiteken kami jine enggo megi pengajarenna, janah ieteh kami maka tuhu-tuhu me ia si engkelini doni enda." Terjeng i jenda pengogenta. Janah si jadi tema man banta i bas minggu enda e mekapken tek ras erberita. Sekali nari, tek ras erberita. Senina dingen turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, kai ndai si ioge kita mulai ayat 39 seh ayat 42 enda, tentuna la terlepas arah peristiwa pendahulu, ntah pe peristiwa si terjadi i bas pasal 4 enda ndai. I ja si idah i je maka menaken ayat 1 isuratken Jesus lawes ia nadingken kuta Judea, atena berkat ku wilayah ntah pe daerah Galilea. Nah, guna menuju daerah Galilea enda la banci lang Jesus harus mentasi wilayah Samaria. I ja si ieteh maka Samaria enda e mekapken bangsa si enggo terpisah ras kalak Jahudi. Lanai ia bagi tempa ersenina, padahal si sedekah enda Samaria Jahudi enda kalak si bersaudara. Nah, i bas perdalanen Jesus ku Galilea, ngadi me ia i bas sada wilayah ntah pe sada kuta i wilayah Samaria, gelar kuta e e mekapken Sihar. Janah kundul ia i deherken sumur, sumur Jakup, erkiteken enggo latih iakapna. Kekelengen ni Tuhan, i bas sumur enda ndai asum Jesus ngadi-ngadi, reh me sekalak diberu kalak Samaria, atena ngelegi lau ku sumur e. Janah paksa si e banci ikataken waktuna e mekapken tengah wari, si seh kal melasna. E maka waktu diberu Samaria enda ndai atena muat lau, iperkuanken Jesus ia, janah nina, "Buatken dage man bangku sitik lau." Ipindo Jesus lau man diberu Samaria enda ndai. Nah, arah nada bicara ntah pe intonasi pengerana Jesus, ieteh diberu Samaria enda ndai maka Jesus enda e mekapken kalak Jahudi. E maka nina, "Engkai maka pindondu lau man bangku?" Pertanyaan enda secara tersirat menandaken bahwa si sedekah enda kalak Jahudi merasa pantang ntah pe la tengka guna berkomunikasi, guna rembak, apai ka adina ngaloken sesuatu guna ikonsumsi si rehna i bas kalak Samaria. Sebab kalak Samaria enda enggo ipandang sebagai bangsa si najis, si melket, si lanai seri ras kalak Jahudi, si sangat badia, si patuh man undang-undang Dibata. Engkai? Sebab kalak Samaria enda enggo melakuken perkawinan campur, ntah pe terbuka betul-betul ia ras bangsa-bangsa si deban, si la erpenandai man Dibata pe. Maka orang Jahudi mengasumsikan kalak Samaria enda bangsa si melket. Tapi perpulungen si kelengi Tuhan, Jesus la ia memandang, ntah pe la ia seri ras kalak Jahudi si debanna si ikut guna memvonis ntah pe mereken penilaian si la mehuli man kalak Samaria. Terbukti arah Jesus nggit ercakap-cakap, bahkan mindo. Labo hanya sekedar itawarken janah ialoken, tapi ia sendiri mindo man diberu Samaria enda. Janah waktu Jesus ercakap-cakap ras diberu Samaria, sada hal si luar biasa icidahken Jesus, bahwa labo terjeng ia mindo, tapi lebih asangken si e, Jesus mengenal perempuan Samaria enda. Itandaina ise kin ia si tuhuna. Terbukti arah percakapen-percakapenna banci kari sioge i bas pasal 4 enda, maka Jesus mengenal diberu Samaria enda, sekalak diberu si dalam tanda petik penilaian masyarakat secara umum, e mekapken diberu si la mehuli. Lit dilakina piga-piga, janah genduari ia tading ka pe ras dilaki si labo resmi jadi perbulangenna. Nah, enda merupaken sada pernyataan si membuat diberu Samaria enda merasa takjub. "Ise kin kam maka banci itandaindu kerna aku?" nina diberu Samaria enda. "Kami nembah Dibata, janah tek kami bas sada paksa pagi reh me Mesias, ntah pe reh me penampat man kami." Maka nina Jesus, "Genduari kapken kam ras aku ercakap-cakap, Dibata si itima-timaindu enda." Perpulungen si kelengi Tuhan, lawes diberu e kenca ia megiken perkataan Jesus mengenai kegeluhen, lau kegeluhen si erbahanca lanai ermuas-muas, mengenai pernyataan Jesus uga ia nandai diberu si si diberu kalak Samaria enda ndai. Kenca si e lawes diberu enda ndai. Itadingkenna me tambe ntah pe lau inganna muat lau ndai. Janah lawes ia ku jelma si nterem. Lawes ia jumpai kalak Samaria. Adina sinehen bahwa awalna diberu Samaria enda labo ia pang jumpa ras jelma si nterem. Buktina ciger wari si melas ia muat lau ku sumur. Biasana kalak ngelegi lau ku sumur e, e mekapken erpagi-pagi, ntah pe karaben kenca mulih, mulih nenggala, mulih i bas juma nari. Tapi enda diberu kalak Samaria enda ndai, ia ciger wari lawes ku sumur guna muat lau. Sada kal ngenca tujunna, gelah la ia jumpa ras jelma si nterem. Tapi kenca ia jumpa ras Jesus, kenca ia ngerana, kenca ia merasa takjub janah tek ia kai si ibelasken Jesus enda ndai, semaka responna e mekapken ijumpaina jelma si nterem. Iturikenna man jelma si nterem, maka lit sekalak si ngerana man bangku, itandaina ise aku, te kena, dahi kena ia. Ia mekapken Dibata si itimai kita. Perpulungen si kelengi Tuhan, enda me kronologisna, seh me kita ku bas ayat 39 seh 42 ndai. I ja tuhu-tuhu sekalak diberu Samaria enda ndai nuriken kehebaten Jesus man nterem jelma i kutana. Lanai ia mehangke, bahkan ikatakenna, "Tandaina ise aku. Itandai Jesus uga perbahanenku sedekah enda." Kai enda aplikasina man banta? Si pemena arah perenungenta bas PJJ si sendah enda, banci sidah maka tek man Dibata e labo cukup i bas babah saja. Tek man Dibata, percaya akan Tuhan, la cukup i bas pengakunta, ntah pe i bas perbahanen Dibata si luar biasa si banci sigejapken. Adi lang, la kita tek man baNa. Adina la terjadi perbahanen ntah pe mujijat si luar biasa, bisa kurang kinitekenta man Dibata. Tapi sebalikna, percaya ntah pe tek man Dibata e, e mekapken sada wujud respon si mabai kegeluhenta jadi berbeda. Kalak Jahudi terkenal kal nge ia patuh nandangi undang-undang, nandangi Taurat. Betul-betul ia nggeluhken geluhna kai pe ihubungken ras undang-undang. Janah ia me si ngataken kami bangsa-bangsa Dibata, bangsa yang menantikan Mesias. Tapi kai si terjadi? Asum Yesus ngerana, tapi ada penolakan. Em sebabna maka Yesus nadingken Judea atena lawes ku Galilea, karena dia tidak diterima oleh orang Jahudi. Sementara bangsa Samaria, kalak Samaria yang diklaim sebagai bangsa yang tidak baik, meluat, najis, tapi justru terjadi perubahan si luar biasa erkiteken kinitekenna man Tuhan Jesus. Nina i bas ayat si pe-42-ken, "Kami tek man Yesus labo erkiteken terjeng megiken berita si rehna i bas diberu Samaria enda ndai, tapi sebab enggo ibegikenna sendiri secara langsung pengajaren si ilakoken Yesus." I ja waktu Yesus jumpa ras kalak Samaria enda ndai, ipindoken kalak Samaria enda ia 2 wari tading i kuta Sihar guna ngajari, guna nuriken, semaka tek ia kerina. Enda si pertama. Si peduaken, siidah maka diberu si reh ku sumur Jakup enda ndai adalah orang yang menyadari dirinya bukanlah orang yang baik. Semaka buni-buni nge ia ndarat gelah ula jumpa jelma si nterem, menghindar ia arah jelma si nterem. Tapi perjumpanna ras Yesus erbahanca maka hilang rasa minder atau berubah betul-betul kehidupanna dari takut, dari minder, dari tidak berani untuk berjumpa dengan orang banyak, bahkan dia setelah ketemu dengan Tuhan Yesus, iturikenna kerna Yesus man jelma si nterem. Bahkan la ia mela ngatakensa, "Yesus ini mengenal aku, aku yang dulu sebagai manusia yang tidak baik-baik." Bage me kira-kira. Keadaanna si pemena e jadi wadah ia erberita, bersaksi nandangi nterem jelma. Enda si peduaken. E maka si peteluken, perpulungen si kelengi Tuhan, penduduk Sihar, kuta Sihar enda, anem gia ietehna kuga sekali kondisi diberu si jumpa ras Yesus pemena enda ndai. Dia tahu bahwa enda diberu si la mehuli, tapi waktu diberu Samaria enda erberita, nuriken kerna kinitekenna man kalak si lit i kuta Sihar, penduduk kuta Sihar terbuka. Penduduk kuta Sihar mendengarkan, janah terjadi pembaharuan pe man sada kuta, kuta Sihar enda, arah diberu si ipandang la mehuli enda ndai. Temanta i bas PJJ-nta enda e mekapken tek dingen erberita. Tentuna banci jadi refleksi man banta. Si pertama e mekapken, piga tahun nge kita enggo ngaku tek man Dibata? Piga tahun nge i bas kegeluhenta enda kita ngataken dirinta sebagai kalak si erkiniteken, percaya kepada Yesus? Janah i bas si piga tahun enda, kuga nge enda refleksi kinitekenta? Ntah pe kuga nge enda kita ngataken, mberitaken kerna kinitekenta nandangi Yesus enda? Min pengajuk i bas wari enda ngajuk kita min bagi diberu Samaria si jumpa ras Yesus. Janah i bas diberu Samaria si tek e, la ibunikenna sisada kinitekenna. Lang ma banci kapndu jumpa ia ras Yesus. Tek ia nandangi kai si kataken Jesus kerna lau kegeluhen. Janah mulih ia ku rumahna. Dia hanya memberlakukan kinitekenna e man dirina sendiri, janah keseharianna tetap ilakokenna bagi keseharian si enggo-enggona. Tapi lang, buah kiniteken diberu Samaria enda, bahkan dia keluar dari dirinya, erberita man nterem jelma. Min kita pe bage. Bertahun-tahun kita enggo ngaku jadi kalak Kristen, sada kel si ipindoken e mekapken ula kel kita mela. Mungkin banci jadi kita jumpa dengan mayoritas masyarakat si lit i Indonesia enda, si la seri agamana ras kita. Apakah di situ kita mampu menunjukkan dirinta selaku kalak si erkiniteken man Dibata? Tentu labo hanya melulu erberita arah babahta nuriken kerna Tuhan Jesus. E pe penting. Tapi lebih asa si e mekapken arah perbahanenta. Arah keseharian kehidupenta si enggo iubahken alu Kata Dibata, lanai kita nggeluh i bas kegeluhen si male, tapi i bas kegeluhen si mbaru bagi diberu Samaria enda ndai. Janah tentu e kerina banci jadi ulih Kesah Si Badia erdahin i bas kita. Bagi arah diberu Samaria ndai, ulih Kesah Si Badia sada kuta Sihar megiken pengajaren Tuhan Jesus si aturenna kin min ndai hanya sekedar singgah guna menuju Galilea. Perpulungen si kelengi Tuhan, tentu arah tema enda ndai, tek ras erberita, iajuk kita guna meningkatken kinitekenta. Jenari jangan hanya tinggal dalam diri kita, tapi siarkanlah, kabarkanlah, beritakenlah man nterem jelma. Adi ndube arah jending Belanda reh ku Buluh Awar nuriken kerna Dibata, kerna kekelengen, Berita Si Meriah, janah enda enggo seh man banta, maka tentu jadi tugasta ka pe nerusken kai si enggo ilakoken para misionaris pendahulu-pendahulu. Kita erberita si meriah, mungkin lit unit ntah pe iaturken bidang RPI, banci kita muat bagin guna RPI ku kuta-kuta, atau banci kita mendukung dari dana-dana guna materi pendukung RPI enda. Ertina bahwa nehken Berita Si Meriah la banci ngadi. Jenari pe i bas kegeluhenta si tep-tep warina, la banci lang arusna min kita erberita, ersaksi. I bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, mbue kal kalak bersungut-sungut, melala kal kalak si mengeluh ataupun mempersalahkan, mencari-cari kesalahan, termasuk pe mencari-cari ridho man Dibata. Tapi selaku kalak si erkiniteken man Dibata, si ngataken bahwa aku percaya kepada Tuhan, arusna min kita bersyukur. Seasa genduari kita tetap denga lit i bas keadaan sehat dingen mejuah-juah, ngataken bujur kita man Dibata. Jenari pe arah teknologi-teknologi si lit genduari enda, banci sipakeken e guna erberita, bersaksi, nuriken kerna keleng ate Dibata si enggo sigejapken man nterem jelma. Tentuna pe perpulungen si kelengi Tuhan, e nuduhken bahwa erberita labo menjadi kendala kerna waktu, kerna tempat, kerna jarak ras sibagena, sebab banci sipakeken mbue cara guna nehken Berita Si Meriah. Jenari si terakhir e mekapken tentuna si paling penting, kita nuriken Berita Si Meriah man keluarganta, man seisi jabunta, man sangkep geluhta, arah kegeluhenta si tep-tep wari, arah way of life, ntah pe arah cara kita ngerana, cara kita berjumpa ras kalak si deban, cara kita nggeluhken geluhta, cara kita erbahan aturan-aturan i tengah-tengah rumah tanggata. Enda pe jadi sada berita man kalak si deban. Ih, nen min keluarga bapa si anu, malem kal ateta adina banci min bagah kegeluhenta. Jadi kita menjadi cermin bagi orang lain, em kataken kita erberita si meriah. Jadi mari dage perpulungen si kelengi Tuhan, Kata Dibata si ialoken kita i bas perpulungen jabu-jabu enda, tole nari banci jadi perenungen man banta, mbue cara-cara kita mengekspresiken kinitekenta, janah aturna kin min pe, selaku kalak si erkiniteken man Dibata, la kita tahan adi sialoken Berita Si Meriah e sisiniken. Arusna, adi sialoken Berita Si Meriah, sialoken sukacita bas Tuhan nari, mbue pengalamen kegeluhenta ras Dibata, e jadi turi-turinta man nterem jelma jadi kesaksinta. Dibata si masu-masu kita kerinana, i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu minggu enda. Tuhan Yesus memberkati, ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kami iatankenNdu ngikuti perpulungen jabu-jabu enda. KataNdu si jadi palas perenungen kami pe enggo iorati kami. Pengasup kami kerina Tuhan, gelah reh bagesna pengangkan kami, kerna pendiloNdu selaku kalak si erkiniteken, arus mekap kami tetap mpertahanken kiniteken kami, dingen pe ncidahken buah kiniteken kami e, alu kami erberita, nuriken, kerna keleng ateNdu si enggo leben ialoken kami. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, pepankenlah kataNdu e ku bas pusuh kami, Tuhan, gelah tuhu-tuhu enda jadi gelemen kami, i bas kami ncidahken bukti kami enda kalak si erkiniteken man baNdu. Alemi kerina salah ras dosa kami, o Bapa, petunggungken kami mpenangkihken pertoton kami enda. Sebab reh kami bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin.